Nilhah pha ti ding jong chu gei tan. Tuni lhah ahin, vai gei ta ahi jongle, chomcha na houlim hitin. Tuni lhah a topic ding hi adang jong ka go pon. Jan hi la a, Ukhrul Times in ahin sodoh u, ST Ginhaokip kiti khat in, Kukilen Media kiti Facebook page khat a thuso ana bol chu sap pao a kisun ahin. Chuche chungchang thu chu Ukhrul Times thuso in ahin sodoh uvin. Chule Milong ho Facebook page la, chule WhatsApp group la in jong athang tan. Kichouna thu ahin. Chuche chungchang thu chu jan lhah chun in sodoh, ka hetkhel lou le tu jingkah joh chu hile kilom in. Tu jingkah langa chu in a sodoh uvin. Abana hin, tuni lhah langa chun KSO hon, KSO General Headquarter in chuche chungchang thu a sei le sa anei ho, press statement asodoh ho chu in sei kit uvin. Hiche hin ka ven ahile, comment ho chu ka simin, ST Ginhaokip thusei ho phasa loi ahilou ahile, bol ding mong ahi. Amahon jong hichan a hi eibol uvin, eihon jong ibol u ipi sei am ti hi tamjo ngaidan ahin. Ahinla, khat le ni, hiche chungchang a lunggel ngaidan hi 50-50 dan in ka mu in, comment ho a kona, ka comment ho ka sim dungjui a chun, a keh khat hin phasa loi um in, keh khat hin phasa lou um in. Phasa lou ho hi koi ho hi diu ham tile, phatah a lunggel dit dit a, thilse hung lhung thei ding ho deilou ho hi ahin. Chule Milong ho toh chengkhom ho kiboi kha ahile, athoh penpen ding ho hin chuche thuso chu phamo asah nau thu ho ahin sei uvin. Lunghan jeh a Milong hon eibol nau chunga lunghan man a, apha ahi, pasal ahi, chuti a chu thuso bol ding mong ahi, khatvei vei le so ngai, sodoh ngai ahi, ti asei ho hi Milong ho toh chengkhom lou, Milong gal um jongle atoh khah phah lou ding, chule gampam a um a, anop nop hin sei ho hi atamjo ihi tei diu ahi. Thil hi akisei jouse jong hi moh toh sot pou hitin, ajeh chu mi khat seikhel jeh a themmona neilou hel khat in hesoh gentheina tin cheng ahin thoh ding. Khat seikhel jeh a nunao chapang ijat in genthei ahin thoh ding ham? Ibol khel thet uva ahile, isei khel thet uva ahile, thang akipil ding sa um ahi jeh hin, thusei la sah a iching thei u hitin. Hitia isei ahile, meidoi man a seidan a gel loi jong um in, hilou hel ahi, thusei la sah jong hi aphat a um in, chule amun a um in. Seithei nai tia moh sei ding ahipon, hijeh hin comment nabol ho chu kama ahipon ahinla, ilunggel ho hi adihlouna jong phabep um jin, lunghan man in nop nop seithei nai ahinla, lunghan man a inop nop iseina a chu jat dang nam dang ho ngaida thei tamtah kiseidoh thei ahin. Eipao a kisei, eipao a kisun hijongle, mi eipao he jong dimset ahin, min ama pao a akiledoh jeng ahin. Hijeh hin thusei la sah hi chingthei jep hitin, gal le tol nei lai ihiuvin, ichung gihna diu hi kihol be pou hite ti hi ken jong kahin seinom jeh ahi. Vai gei lheh jongle live khat kahin bol ahin, chule comment tamtah aum in, comment jouse chu kahin simlhah jou lou ding ahin. Abul a kasei banga chun, ST Ginhaokip in Milong ho chouna a thuso bol chu dihsa hi akeh khat aumin, dihsa lou hi akeh khat aumin, chuche ho lah a comment phabep ibonchauva ihet diuva kadei chu, kahin sim ding ahi. Ana ngai uhitin. Chingpu Haokip comment hi kahin sim ding ahi. Milong ho toh chengkhom ahin ama hi. Athusei a kona hi ahung lhung thei ding thil ho hi ihetdoh jing thei ding ahin. Phaten ana ngai uhitin. Username Chingpu Haokip in asei hi. Sir, Chahsat muna um kahin, nam sepai umlou jeh in aboi ahitai. Ukhrul Kuki Inpi in thuso order bol jongle phat khat tengle chenkhompi ho hin gal ahin bol tei diu ahi. Chutengle hoilang kasuh diu. Kukilen hungdoh chu phapen hitante. Hiche thu kisei seh seh ahi. Hoitah in gel leu chun, Milong ho toh chengkhom ho hi ichan geiya lungmong mo a cheng hiuvam ti ihetdoh jing thei uve. Isopi isanggam Milong ho toh chengkhom ding jong gelpeh uhitin. Lunghan man in thu mo seipou hitin. Seithei nai tin mo seipou hitin. Nang le na insung mite dam le bit a um ding mana, nalunghan mana nanop nop nasei chu thil dihlou hiding ahi. Nang seikhel jeh a imacha helou, themmona neilou nasopi nasanggam, na u nanao in hesoh gentheina tincheng ahin thohkhah ding jong chu nagelpeh ding ngaiyin. Hichea Chahsat a cheng isopi pau thusei hichea kona jong hi khahdohna inei thei kham khop set u ahin. Hitobang thu hung um a kona hin Milong hon jong athuso hovin hin sodoh uvin. Kasei bang chun Facebook page in, WhatsApp group ho lah in jong chuche gihna thu ho chu athejal uvin. Alungnommo lheh jeng uvin, alunghanpi lheh jeng uvin. Ukhrul ahin, Kamjong ahin, chule Milong lah a cheng ho, u le nao ho lungmong louvin aum uvin. Khat seikhel jeh a sopi sanggam mi tamtah lungnommo tah a um uva, kihol louhel a, achenna muna jong cheng ngam louhel a um jong mi tamtah um hitan. Kilhohdoh ding gel a lunggel ngaito jong hi mi aum tah jeh hin, keiho kaseikhel in, Kuki Inpi Ukhrul in thuphon khat ana bol uvin, tun lah chun chuche thuphon chu ina sodoh tauvin. Koima kichaodoh theilou ding, akichaodoh ma hile kiman ding, akilhohdohna gari akimat jongle aman mo akipoh ding ahi tin ahin seiyin. Gahna ahin, chuche Kuki Inpi Ukhrul a kona gahna thuphon ahin. Ahinlah Kuki Inpi seihen lang, hijongle mihem in alubuh hi ajampi mong ahin. Hichea sopi pau Chingpu Haokip in asei bang ahin, Ukhrul Kuki Inpi in order bol jongle phat khat tengle chenkhompi ho hin gal ahin bol tei diu ahin, chutengle hoilang kasuh diu ham ti. Isopi diu ho, isopi ho uva ding jong igel u ngai. Imut meng uva, ikhon uva, isopi hovin hahsat gentheina tamtah thoh ding jong chu igelpeh u ngai. Hijeh hin comment bol ho hin, chule article jih hon jong chingthei tah in jih u hitin. Thil hi lunghan mana mo seisei thei ahipon. Chule tuni lah a comment chu kasim in ahile, comment khat a ahin sei u chu, chong chu kahin sim ding ahi. Comment ana sim lou ho, asim hon chu imu diu ahin, ana sim lou ho het dinga hin sei leng. Username Lunlun M2I kiti khat in comment hin bol chu kahin sim ding ahi. Atah atah lou vang kahepoi, hijongle hichea comment hung kibol pan asei dungjui ahin, ST Gin Haokip chu Meitei ahi e, ajinu chu Kuki ahi, apute veng sunga Khongsai venga ana um ahin, ajinu pa min alahsah uva, Tongkhothang, Thangkhogin ana sah u ahin, eipau jong eiho bang banga atho thei ahitai. Cha ni anei lhon jouva ajinu chu dammona jeh in ana thi ahitai je. Achate ni chu aman khat akipuiyin, anina nu chu apu le api koma adalhan, akho langa Mahadev langa khu asopi ho koma kinungle ahitai. Numei ho chingthei uvo. Eipau hi najite mo hilhil dauvin. Amapa chun Milong le Kuki ho kah a sagu ase ahin. Chingthei ute sopite, Milong to jong tatu ding. Tribe ni kigop ma Kukite chunga nasatah a gal bol ding hi atup, adoi ju khat ahi. Hiche lekha hin sodoh pa chu Kuki hi poi e. Meilhei agent te ahi bouve. Detail tah in hin clarification hin bol loi juvin. Alang alanga lamkai hon, Milong lamkai ho jong kihou topi loi uvin. Bul le bal neilou ahi tin, seicham loi ding gel uvin. Achuti lou le, kiboina ding neocha bou vat ahitai. Hiche a isopi pau thusei hi, phatah in ana ngai u hitin. Abula kasei banga chu, Milong gamsunga cheng ho, Milong lah a cheng ho, kihol lel tah a cheng hitauvin hiche thu jeh a hi, thu neo hitapon. Hijeh hin comment ibol jongle chingthei tah in bol u hitin. Thu neo hitapon. Hiche hin meikong ahin chokai thei hel ahin. Hijeh hin chingthei u hitin. CSO lamkai hon jong hiche thu hi suhna vah loi a hi pha ahi. Chuti lou le, phat cha isuhna vah lou uva ahile, deium lou tah a thil sodoh thei dingin aumin. Hijeh hin lamkai hon hin gel uvin lang, hin suchen loi leu chun kipa umin te. Username Lunlun in asei chu ija tauvin. ST Gin Haokip kitipa hi Meilhei ahin, eimi to kichenga, Khongsai venga ana cheng u hin, aloinu tahsa dammona anei jeh in ana thi tan, aloinu thi nungin acha khat akipuiyin, Mahadev langa ana kinungle tan, acha aneo jo chu api le pu komin adalhan, ama hin, Milong ho to eiho Kuki ho tatu a kidousah ding. Meilhei ho to Milong hon Kuki ho ani a dou khom ding ti angaito ahi. Ti chu, hiche isopiu Lunlun in comment abolna a kona hin seilhah thei u hen lang. Chule, Henjalam Misao in comment hin bol chu kahin sim ding ahi. YouTube username Henjalam Misao 3489 in asei chu, ST Ginhaokip chungchang chu ahile, akipostna page Kukiland chu man uvo. Admin kitup lou ho jong hi bolcha jap jap ding ahiuve. Hiche sopipau comment ahin. Chule, username Phalnu Kipgen 6435 comment kahin sim kit ding ahi. Sir, angeimo hilouva, Milong hon jep atia nan jep ule, namah lou ding ham? Milong hon eijep u chu, kei jong kalung adam pon, nangho jong lungdam pouvin, koima alungdam chu kium lou ahi. Hijongle, thusei phat, lasah phat, thuseina ding mun, lasahna ding mun hi um ahin. Kei eijep lou man uva, kasopi khat ajep jongle, kei eijep lou mana lungdam jeng ding kahipon. Kasopi khat ajep jong chu kei eijep ma kagel hin. Kei jong hi lungdam kahipon hi ahinla. Sopi sanggam, themmona bei khat, eiho seikhel jeh a athoh kha ding, thina manna athoh kha ding, hesoh genthei tin cheng athoh kha ding chu. Akidei lou jeh ahi, social media a lhang kisam ahi. Meidoi man hipon, ahilou ahile, kicha gunsetna kium jong hipon. Thil hi, asethei khat vendohna ding ahi. Social media lah a lhangsap ngai ahi. Ahethem lou ho hetsah ding, hetthemsah ding kiti hi. Ken kamopohna khat a kagel jeh a chu hi, kahin sei jing ahin. Kameidoi man hilou le, kameisan man in gel hih uvin lang. Thil hi aphat jo ding, ahoi jo ding deina a hin kisei ji ahi ti hi, ana sumil hih uvin lang. Chule asopi Phalnu Kipgen in anasei hi, Milong hon jep atia nan jep ule, namah lou ding ham? Kei eijep lou man uva kamah lou hilouvin, kasopi sanggam ajep chu kei eijep ma kagel ahin. Kamah ahi ken jong, ahinla, social media a thuse seipou hite, asei phat ahipoi ti hi kalhangsap nom ahin. Nahetthem lou hin, chujong hin nahetthem ding kadeiyin. Chule abana asei chu, nampi kipalna thei ahipoi, adih chet ahi, asei ahi. Hiche jong hi nagel sao lou jeh in. Nampi kipalna thei ahi, ahilou, thu ichan a sang hitam? Chujong hi igel u ngai ahin. Kichouna ahin, nam khat kichouna thusoh, sappao a kisoh. Tuchan geiya kichouna chu, Milong hon hin so jongle koiham angainom ding? Milong hon Kuki chouna in thuso hin bol tah tauvo, koiham angainom ding? Sopi Phalnu Kipgen in jong nangainom lou hel ding ahin. Chubanga chu, Milong ho kichouna a thuso kibol chu, Milong asimdoh ho jouse, ajapha chan chu koiham alungdam ding, gelpeh uvin lang. Hiche thuso kiso chu nampi kipalna ding ahipoi nati hi nasei khel ahin. Nampi kipalna khat sodoh ahitai, nahet nom le. Milong ho toh kinaiya cheng ho, kihol le la, lungmong louva um u ahitai ti hi, nana he, nana geldoh ding kadei in. Adih chet asei, adih chet asei ahi, ken jong adih poi kati poi. Adih chet asei ahi, ahinla asei phat ahipoi. Aseina ding mun jong ahipoi, asei phat jong ahipoi, kahin ti nom ahi. Chule, hiche isopinuvin asei bena chun, akicha cha, foreign a kijam uvo. Hiche sopi Phalnu Kipgen jong hi, asei val kasah in. Kichat man ahipon. Nang jong Milong ho toh kinai in cheng in lang hile chun, thilse nachunga hung lhun ding chu, nakiven tei ding chu hetsa ahi. Koiham alubuh jampi lou dinga, koiham ahinkho it lou dinga? Foreign a jam dinga thu hin seinu hi kive le, ama jong hi foreign a jamdoh sa hidem ahilouleh, city lah a natonga um hidem. Ahilou hel jongle, Milong ho toh kinaina muna umlou ahi ding chu tahsan umin. Hitia hi thu seilou diu hi, kichat man, meisan man a, hitia thupha kichoi ahipon. Lunggel them, lunggel thei nahi a, lunggel thei ho jouse, chule thilpha ding dei ho jousen, tuni khoa KSO in, KSO General Headquarter in thuso abol u chu, doh geh guh hijongle, chua kona chu hetdoh jeng thei. KSO thusei chu, phatah in sim un lang, phatah in gel leu chun, tuni lha thuso chun kahin seidoh in, hiche thu ho chu, KSO in jong, thil jouse ijakai ahai u ahipon. Ahinla, athuso uva kona chu, KSO ho thuso banga chu eiho jouse jong, hitia chu seilesah inei ding dol ahi. Motmeng a khon ahilouleh nopnop sei, thupha hin choi penpen, ameisan dan a ikoi ho hi, hiche jong hi dihlou ahi. Ahangsan, online a hangsan ihi sang uva hi, galmun a hangsan hijo dingin kahin tem nomin. Galmun mukhalou, online a nopnop sei jeng, online a gal khat jong khop louva chodoh be ding, kidoupi be ding, hol hol jeng ho jong hi apha ahipon. Hiche ho jong hi thusei la sah hi kitem u hitin. Article sun hon jong, thilpha isutdoh theilou dinga, namdang ho chodohna thei bep dinga article isut diu ahile, isut louva pha jeng ahi. SD Ginhaokip jong chu ijou a comment a chun Meitei ahi, atin. Meitei ahi a, comment chu atahbeh ahi ahile, hiche chungchang thu hi suhchet loi ding ngaiyin. Mahadev lang ho ahi a ahile, ahet tei ding u hin Ukhrul gamkai a cheng hon. Hiche KSO Ukhrul in kul chen u hen lang, ahina tah chu hetdoh teng ule, phatah in clarification khat hin suhdoh leu vang chu deium lheh jengin. Chule ijou a comment kasim ban kahin sim kit ding ahi. Phalnu Kipgen thusei aban hin sei inge. Pathen, Pathen kitia kisonpi lou chu, ija panga Pathen nati jiu ham. Hiche hi athu le la tong kijoi lou hel ahitan. Pathen songlou koi um am. Milong ho cho ding, chodoh got tei ding. Chua chu tija lou hel a, Pathen, Pathen tia, taona mana mopan jeng thei ahisah hintin, hiche isopi nou hin. Chule asei be na hin, lamkai ho hin Pathen kisonpi louva, eiho kisonpi jeh a mi koma taotao jeng jiu ahi e. Pathen ihou ngal ngal ule kisonpi ding, tahsan ding ahi e. Hiche hi meaningless ahi na thusei hi. Hiche Ginhaokip thusei support bol hi kasei bang ahin, comment bol ho lah hin 50 percent tobang hin, atam behseh in a comment hi hin sei dang katin. Chule Facebook page a ana sodoh pa, Kukiland Media kiti pa hin comment ahin bol in. Ama comment jong kahin sim ding ahi. Username Kukiland Media, Facebook page ahon jing seh jong hilouvin, YouTube channel khat jong anei in, Kukiland Media kitin, subscriber hi 37,000 val jep hile kilom in. Aman comment ahin bol chu, phon din het lou hija hiche Facebook post thu ho po nasei lele ham? Akilom domdom news ho sei jiu ti. Kahin donbut ding ahi. Kukiland Media nakiti ahile, hitia nam khat le nam khat kidouna thei ding, gal le tol inei laitah uva, melma holbe na ding thu ho hi avelin phongdoh kit hih in lang, avelin na page a jong sodoh kit hih in lang. Na page a thil phalou nasodoh masang chun gel masan lang, hiche akisodoh ahile thilse ipi hung lhung ding ham? Nampi kipalna thei ding hiding ham, ahilou ahile hiche thu kiso jeh a hi u le nao khat le ni a dinga lungmon mona hiding ham, chenlelna hiding ham ti ho jong hi nagel masat ding kadei in. Mot menga khona nop nop sei thei ahipon. News so ding kanei lou jeh a, ahilouleh kamu lou jeh a hiche nathuso ho, Facebook page a nathuso ho kahin so ahipon. Hiche nathuso chu sot a kana mu ahitan. Young Kuki hon clarification ahin bol uva hiche ST Ginhaokip kiti pan Kukiland Media aso hi, ama mimal a aso hi, Kuki ten akihetpi poi tia aso jong chu kana mu ahin. Ahinla eimi hon clarification abol u ahi jeh a chu kana seinom lou ahin news a hi. Eisung thu kiti momo chu ken kaseinom lou ahin. Thadou le Kuki thu ho chule tumasanga isopi u Vaiphei tribe sung boina ho jong kasei lou hel ahin. Tuchan a jong kasei lou ahin. Hiche hi ibola kahin sei ham tile Ukhrul Times kisan in ahin sodoh phat uva chu kahin sei ahin, tu jingkah lang news a chu. Milong hon alunghanpi khonkheh uva, chule Ukhrul Times deh deh chun Naga le Kuki gal hi avel a um kit ding hitam tia hi question mark akoi a dohna ahin bol ahin. Chuchu miching nahi ahile, nang thuso jeh, Kukiland Media Facebook page a nathuso jeh a hichan a chu nam khat le nam khat kiboi thei dinga umdoh ahin. Najohsah ahile, Hawaii me naneh na ding jong hi sot talou ding ahin. Kihansah, kichihsah lheh jongle chun, najohsah ahile vang chu nakipalna ding tamtah nakibol doh ding ahi ti jong hi kaseipeh nom in. Ken news so ding kahet lou man a kaso ahipon. Milong ho sentiment, Milong ho lungsung ichan geiya atohkhah a, ichan geiya nasah uva, media lah a jong chuchan geiya thuso ahin bol nung uva chu kichih thei ute, hiche thu hi aso hon sodoh ta jongle hetkhel jeh ahi, bolkhel jeh ahi tia lamkai lang hon thupha ahin choi uva, chule thil umdan ho nampin ihetdoh theina dingu deina jeh a chu ken news item khat a kahin pansah ahin. Hichepa thuso hi ken jong kana donbut ahin. Milong hon Ukhrul Times a asodoh uva alunghanpi lheh jeng u khu ve mai o. KSO hon adonbut nau chu simle chun nahet jeng ding ahi kana tipeh ahin. Hiche hi ahin, Kukiland Media kiti. Subscriber hi 38.7, 30,700 subscriber anei in. Facebook page jong ahon ahin. A Facebook page a asodoh ho jong khu ana ve leu chun, ama jong hi akichih thei ngai in, nampi kipalna bep ahi sang ahin. Facebook a jong khun thuso aso masang in chingthei tah in vai he ve hen lang. Aman asodoh lou hijongle, a page a min forward ahin bol ahilou ahile, nampi kipalna thei ding hung kisodoh ho chu remove abol loi ding chu ama dingin thilpha ahin hi ding ahin. Amaho douna a ken hiche news item a kahin pansah jong ahipon. Milong ho lunghanna, Milong ho lungdam louna khat ahitah jeh a chu ken nampin ihet ding u le lamkai lang ho jousen aphat cha pan ahin lahna ding u deina jal a news item khat a kahin pansah ahi e. HJ Media in asei chu, sopite chingthei ute, ahi mong mong hi chihthei ngai hitai. Lunghan mana nop nop seithei hipon. Gal khat nei hiuvin, kinahpi ding hol be pou hite. Itzak Singson, numei chapang ho ding gel masat ngai hi, ahi mong mong hi. Numei chapang ding gel ngaiyin, tua genthei thoh sin, athoh jong hi hunsah u hitin. Numei chapang, sopi sanggam ho, genthei thoh lou lai ho thoh besah go pou hite. Hichea Sisei Haokip in asei hi, gal deilou jeh in gal akinei jinge, kigong taute. Hiche jong hi social media lah a sei ding dol ahipon. Lamkai ho nganseu hitin, asei ding kichu pou hitin, lamkai ho asei ding nganseu hitin, lamkai ho vaihom dingin nganseu hite. Social media hitia asei uva ahile, eipao hengen ahin, hung thang kit ding. Hichan in akigo tauve, ahitiuve, akhatiuve, hung kiti kit ding. Eipao a kisei ho bon, sappao a hung kiledoh a, hung kisei jing ji ahi. Hijeh hin thusei chingthei ute. M Joseph Sarpan, channel khat khan UAE te history, story and current ipi dinga chuti sang ham, currency ti dan hin, hin sei o. Phat hi kanei pon. Singapore thu kasei jong chu, thusim lui 2021 ham, 22 langa kana sei ho chu, kei hin part a part a kana sei hin. Hiche ho chu kahin gop khom a, kahin sei bou ve. Mangkus Kuki in asei chu khat hin sim nge. Separate administration hi kimu ponte sir, kei gel dan in. Milong ho koma cheng ho, cheng ho hin, in mun ho hin kijoh doh hen. Kukiland sunga hung cheng lut uleh deium e. Nikhat le kiboi teitei diu ahi, Milong ho koma cheng ho in le lou kijoh doh uvin. Mang Kuki thusei kahin sim lha ahi. Malsom Khongsai, hello sir pa, nathusei chu adih nai. Koi lungdam um diham, hijongle chingthei ute, in le lou, neilou lou a um, cheng jong lungset set um e. Sopi Malsom, hiche akigel jeh tah tah ahi. Hitia hi thu kisei ji ahin. Hitia thu kisei ji ho hi, ahethem lou ho hin, meisan man ahilouleh namdang ho kichat mana hitia thusei dan in agel ji. Ameisan ho, atija ho, foreign in jam uvin. Hitabang po a chu thusei jong mi um ahin. SD Thangcha Haokip thusei hin sei nge. SD Gin Haokip chu kaginmo khat aumin, ahivangin kahetchet lou jeh in kisei da hen. Lamkai hon aphat phat nan hin heito hen. Hiche hi Kuki CSO lamkai hon, hiche SD Gin Haokip kiti ni, ahina hi, a identity hi phatah a kholdoh u angaiyin, clarification hoitah khat abol u angaiyin. Tumasa jong chun, ama thuso ho hi direct ngen ahin, KNO UPF ho chungchang thu asei ho ahin, chule namsung kivaihomna thu asei ho ahin. Ama article sut hi tamtah kana simdoh khatan. Tu chunga asei vang hi chu, sappao a kisun ahin. Aval behseh in, Milong ho akichou doh dih chet tan. Aphamo lheh jenge. Minlun Singsit, boundary a cheng ho hi khopi len tah tah itundoh u ngai hi. Ikihuhdoh na diu. Alhompen a in 100 ho beh. Hinge. Grouping hi hatah a iboipi u angaiyin. Mizo ho jong kho eiho bang banga hi grouping a ana cheng u, ana cheng ahipouvin. Eiho bang banga kho neocha cha a cheng ahiuvin. Ahinlah Mizo gal ahung um lai hin, kho neocha cha, thinglhang gam a kho neocha cha ana cheng uleh, sepai ho hin boi um asauvin. Sipai hon, akho ho, ana hal thah pi uva, grouping a ana chensah uva. Chuti a grouping a ana chensah u le, Mizo ho hi khulen tah tah a hung cheng doh u ahin. Mizo ho jong eiho banga khuneo cha cha ana cheng hi bouvin. Eiho jong grouping a hung chen ting u le, khantou nom in tin, mihem atam lai chan a chu neh kiholna jong abai lam in. In 10 a cheng ho, dukan khat le ni jong hing jou lou ahin. In 10 a cheng ho, kho 10 a hung kigop le, in 100. In 100 hi ting le, kivahna ding hung tam in tin. Khutthim bol hon jong kivahna ding hin mu tauvin tin. Chule, mejoh hon jong hin jouna, kivah jouna hin nei ding u. Hotel bol ho, chajoh ho, dukan bol ho. Chule, ijakai a, kihin sona ding, mi tam chan a chu neh kiholna ding bai ahi jeh hin. Eihon jong, grouping hi bol u tin, tam thei pen pen a chen ding hi ngaito hite. Phalnu Kipgen jong chu Meitei hi mai thei hi. Hi jong hi mai thei hi. Ahilou jong le Meitei te kicheng jong hi dem kahe poi. Comment hi abon cha kahin sim lou ding, random. Kahin tu pha pha na kahin sim ding hin, ka sim kha lou lou chun. Nin ngaidam uvin lang. Thanglin Lal Vaiphei, mingol ho thusei chu donbut but ngai poi. Ka donbut hi pon na, khat vei vei, ahethem lou ho chu hethem sah angai in. Hitabang mi hon an sei ding a. Milong ho, jat dang nam dang ho, ngaima ding tamtah an sei doh thei u ahi jeh a chu. Pho thip ngai ahi in. Ahethem lou ho chu, hethem sah angai ahi jeh a chu kahin sei ji ahi. Kakai Haokip, Pu Lunpu Kuki MLA ho hi ki resign leu. Pha jo pon tem. Kuki MLA ho jong tulai a thip beh jing uvin. Separate administration demand hin pan uvin. Akichom chol chol uvin tulai hi. Akhonung u jong ja ding jong um tapon. Ahi chu, Kuki MLA ho hi mopohna jong hi pon. MLA khat chun constituency khat bou aboipi hin. Nam pumpi represent bolna diu thu jong um pon. Hiche nam pumpi represent bol di chu CSO ho ahin. CSO kiti chun nam pumpi represent, nam pumpi thakhel a panla ahiuvin. Kuki MLA ho joh hi, backup a pang ding u. CSO ho tosot a joh a pang ding u. Hichu ahi ding dol ahin. Paokai Vaiphei, ama hi comment hin bol jing ahin. U te, pa te, kei a dinga kisonpi um tah ahin, eihin tilkhou jing ahin, ka kipah in. Aman comment hin bol chu, ha seijin sei o lun. Angol ho chu, pho di mong hi e. Kei hin ka mopohna khat a ka la ahi. Pho thei chan kahin pho ding, hil thei chan kahin hil ding. Ka hil jeh, ka pho jeh a, ei muda, ei vetda, ahilou le. Ei gih um jong le, ei gih khoh kasa poi. Kei in thil sese in ka kigel pon. Nampi khantou machalna ding chule nampi damna ding hi kei hin ka gel thupi ahi in. Social media a lhang sap jing keiho tabang hon hiche thu ho hi ka sei lou le koin asei ding ham. Khosung veng sunga kisei ho chu khosung veng sunga mah tha ahi tan. Hitia social media a keiho tabang ho hin ahin sei uva ahile, i chenau gam sunga mi atamjo hin ahet ding u kata, ahet thei ding u hi ka tahsan in. Hijeh a hi ka mopohna khat ahi tia ka gel a, koi ngansi hi jongleng. Mopohna lentah ka nei e ti gel jing puma hi kei hin. Nampi ding gelna jal a hi ka hin sei ji ahin. Lelen Lhojem, Sir Delhi langa um hinte, hiche thusei ho chu, hi jong hi ding u ahi. Vungching, Sir pa na thusei hi adih e, Sir pa jan pha, henge, nangho jouse jong jan pha. Max Vaiphei, Sir pa, decision na la tam, job join ding le join lou ding. Hiche ka job, ka natoh mu ding chungchang hi. Appointment ka mu hitan. February 15 le join ding ka hi in. Ahinla ka gel in. Kei insung problem jong ahinan chule. Gal le tulai tah a. Foreign gam a thah jing ding chu. Ken jong kagel thei behpon. Kachapa aneopa ma hi tua hi boarding a um hile, chapa khat bou um ahin, alenpa bou in a. Anu hi dukan khat abol kit le, anu jong in a um man lou ahi. Chong chu thukhat hita le, news kahin bolna hi asot tan. Ka news ngai jing hi mi tamtah aumin. News ngai jing ho, kamchenga, tahmela kakimupi a, news kangah lou dinga tepna eibol jong hi mi tamtah aumin. Chule, comment lah a jong mi tamtah aumin. News kangah jing ding chu ken jong kagel thei pon. Kon iman eisim hih jongle, nam natong khat dana kigel kahin kei hin. Hijeh hin, ipi hile, sum le pai chu kilo jing nante, tua kihinsona khamkham akinei pouva hile, pension lo neo khat kimu ho le, kaloinu dukan bol ho toh ahi ahile, hiti chun kitou del hamham nante ti hi kagel joh ahitan. Hijeh a hi, service jong chu join lou ding kagot ahitai. Join leng chu sum le pai vang chu tamtah galodoh ding ahin. Kong chunga natoh ahin, shipping company, Embraer company a ahin. Company hi international company ahin, United Kingdom a base ahiuvin. Alo jong atamin. Kachi le, kei a dinga future chu bright lheh jing, navah lheh jing ding, ka inchen jong kanavahpi mama ding ahin. Sum le pai lampanga financial problem kanei ho, kanatoh ho jong chu hatah a kakisolve thei ding ahin. Ahinlah, ijeh a kasei banga chun, keima problem jong hinantin chule, ka news bol hi kahin dalhah jing ding hi nommo kasei in, chule ute pate kamcheng tah a request hin bol a, ahipoi sopi ahiloule kanao, service chu join da jeng tan, nampi a dinga napanlahna, hiche thusoh naso ho chule nampi tilkhouna a napanlahna ho chule nampi sunga akibolkhel ho nahin tahlang ji ho hi amantam ahi, nam natong nahi. Nang jong ipi hile gal le tol inei sung u hin natoh natham ding hi ngaito da phot in tia request tamtah aum jeh hin, ken chuche service chu kalah lou ding ahitai tia hi kana hetsah ahitan. Mail kathot in neihethem uvin lang, tupet dinmun a hin gal le tol kanei jeng seh u jong hilouvin, insung problem kanei in, hijeh hin tu dinmun a hi ka join theilou ding ahitai. Ahithei ding ahile phat kit lang le, hung join tange. Tu chunga vang ka join jou lou ding ahitai tia hi kana sei ahitan. Hiche service chungchang thu ho sei ding kanop jeh a jong chu live in bol ding kati le kaboi them in kahin bol man lou ahin. Chuche service ka join lou thu chu thupi jong ahipon. Ahinlah tuni lhah a kahin sei vang chu thupi mong mong ahin. Khat seikhel jeh a nam ni kihethem theilou ahiloule kihekhel thei ding dinmun a umdoh dih chet a um ahitah jeh chun, hitobang hi vel in bol tapoute ti deina jal a tuni lhah hi live kahin bol ahin. Lenginmang comment hin sim nge. Ijat kisei jongle social media a lunglut ho hi ahi pen ji e sir pa. Hinge, hiche ho loi jeh tahtah hi nampi kipalna thei ding tamtah umdoh ji ahi. Lenpu Kipgen, Kukite hi thusei lasah ichih theilou leu, Kuki a kona mi hi hung jam bebe nalai ding, achaina le Kuki hiding koima hung umlou ding ahi. Ajeh chu thi sanga hin aphajoi hin ti ding hung tam ding ahi e. Sopipa thusei hi lunggel thei jousen ana gel u hitin, nakhang nei jousen phatah in ana ngai u hitin, chihna nei u hite. Smartphone khat choi mana comment inop nop type bol thei mana, nop nop sei ding hipon. Nang seikhel jeh a mona neilou khat in hesoh gentheina tamtah athoh thei ahi ti hi sumil pou hite. Baite, Baite comment chu ahile, Sir, na thusei ho hi phatecha ka ngai le pai ding um hi hile, full support, kipa ume, sopi. Ahethem lou hon vang hethem ponte. Max Vaiphei in asei chu, Sir, news na dalha di ka gel thei lou ahi, ken jong ka lung thei a kei a le kan doh ahi, Sir pa. Kipapi nom e, na decision le Pathen in lampi na pui jing di ahi. Henge, Pathen in lampi in pui jing hen lang. Hiche news i bol hi mi a ding in ima hi jong le, chule min iman eigel hi hen lang. Ata hi jong le, khat le ni in eigel hi jong le kho ka sa pon. Mi tamtah, mi sang som thum som li in hiche news hi aphatchompi a, hiche news hi ngal le gunset a um ahi jeh hin, ken hiche news hi mo dalha ding hi ka ngai ngam pon. Ka kiphat lam in service ka join lou jeh a pipen chu hile ka kiphat lam jeh hin. Hichan gei a ka hin bol nunga, hichan gei a news ngai nom mi tamtah um nunga ken ka dalha ding chu ka kiphat lam jeh ahi, ka join lou ahin. Chule masanga service hol a kana che sanga chun tua hin financial condition a aji aum jep in ahile, chi jong chu aji khat ahi kit thou in. Stable hi jong le neo khat insunga neh le chah sutu thei ham ham dinmun a kium jeh ahi. Hiche news jo hi bol jom ding ti hi keiman thulhuhna ka hin sem ahin. Ka ji jong ka dong in, ka chate jong ahin, chule ka sopi ka sanggam ho jong ka dong in, hiche thulhuhna hi amahon jong nang khut a kingam ahi mai e. Na che ding chu ka deisah ahin, ahinla langa na thilbol jong mo dalha thei poi ti hi ka ji in jong asei hin. Che in jong ati pon. Che da jing in jong ati pon, hi jong le kigel in lang. Hichan a na panlah na ho, ahilou le hichan a na news ngai jing ho in, na in lha ngai ding o, news ngai lou a hung um ding u chu, ti hi ka ji in jong adat thei lou khat ahin. Chu jeh ahi kana join lou ahi, service chu. Luni 123, kong vaigei vangin dalha lou ding, Sir pa please. Henge, a vaigei jong i um diu mong ahi, kei hin ka hin het masat sah ji pon. Phat ong ka nei dung chu a live ka hin bol jing in, tun lha chu bol lou ding ka ti le. Thu hi ka ven ahile, i kil thim loi loi lou va hile, thuse in sei be be va hile, mi ngaima ding tamtah in seidoh kha diu jeh ahi, suhtang ding ti hi gelna a, tun lha hi adehset a live ka hin bol ahi. Daina Jo, service bol ding le bol lou ding, Pasian koma decision thu mo, aji service jong ahoi e. Henge, bol lou ding a ken intimation ka pe ahitai. Company ho kan hetsah ahitai. I sopi nu Veronica Laisram hi, amin hi la Meitei min ahin, ama hi anu koma um, eipao, anu eimi, eipao thim a thim, hi danin ka hen, khatvei jong chu a comment kana sim kha, hile kilom e. Jenny Haokip, e pa, ka hin pachat mong mong e, Pathen in na umpi jing in tin, hung machal jing o. Nampi na ngailutna hi, khangdong ho din jong kihilna thei tah ahi, avel in God bless you pa, kipa um e, Jenny. Henge, tuni lha ding in hichan hin, live i bol u na chai u hitin. Ka dei pen chu, koi ham a puna lou, koi ham a lunghang lou, koi ham sanga chunga lungdam, ahinla. Chomkhat, i khut jung u, ana kitu tang u hitin. Thuse thupha lou, sei pou hitin. Thuse thupha lou, comment bol teitei ding gu pou hitin. Chingthei tah in hinkho mang u hitin. Gal le tol nei i hi jeh u hin. Kitim ham ham u hite ti hi avel a ka hin tepna nom ahin. Thangboi Lhungdim thusei hi ka hin sim nge. Pa Lunpu, Meitei ten report abol kha lou ham, news na sei jeh a. Chi hi kan donbut de hi. Tumasanga ka channel hi report tam jeh ahi. lhagup jen ana se ahin. Ase kiti chu channel chu news sodoh thei lou ahipon, news chu kisodoh thei ahi a la, revenue kiti, advertise umlou ahin. Jingkah nilhah a kiboipi, asun ajan a kiboipi, advertise umlou, siki cheng khat jong kimu lou. Hiche news kabolna hi pen ijat kachai ham, notebook ijat kachai hitam, chule net pack ahin, wifi recharge ahin, ijat kachai ham, chuche ho lah a lhakhat a dollar 100 beh chu kamu lou ahile, kei a dinga chu kimanage ji mong mong umlou ahin. Mipa khat hi a, lhakhat a income bei hel jeng jong chu ahahsatna atam jin. Lhagup sung imacha siki mulou hel a, YouTube a siki mulou hel a, kahin jom chu kagunchu man ahilou ahile, nampi ngailutna jal chule news vejing ho ngailutna jal a kahin jom hamham ahi. Meitei hon report eibol jeh ahi tia chu ka channel hi ana se ahin. Hijeh hin keihin midang ho khun lim jong adosah uvin, video clip jong adosah uvin, meithal lim ho chule thusoh kisei ho lim ho adosah uvin, report um jing jeh a channel aset jeh a chu keihin tulanga hi lim ho le mihon report eibol uva channel setna thei ho kiti pou chu kahin koilou ahin. Channel a heading, news title, news heading ho bou kahin koi a hitia hi apai thei penpen a, ijat in report bol jongle kathemmona YouTube in amatdoh lou helna dinga hi hitia hi ken kahin bol ahin. Avet vang chu vet hoi ponte, vet lom ponte kahenai. Ahinla channel adam sotna ding, channel ahin sotna ding, phatah a boilou hel a news ingai jing nading gelna ahi. Hitia chu kahin bol ahin. Channel chungchang thu a ahin doh jeh a chu hichan chu, Thangboi Lhungdim in ahin doh jeh a hichan chu kahin sei ahin. Kimchong Molsom, kei jong jingkah nilhah a kanga tho jeng ahi, nathusoh sim hi U Lunpu. Henge, hapan in an pang ute. Lhingboi Haokip, kei vang nang news sim kicheh kasah dan kahin ngaisang dan hung pon tho jing o sopi, kipa um e Lhingboi. U le nao mi tamtah in neilungset uvin, neingailu uvin kakipah in, kachedoh tengle eihekha hon eihung houpi jiuvin, chibai eibol uvin ahile kipa um kasah in, phat masa kasei banga chun keima hilou pen khat touvin, Sir pa ahilou, Sir nahin ti sehseh u jong hi kei a dinga hin kipa um behseh jengin, nam a dinga kapanlahna a Sir pa tia nahin kou jong hi keihin kalodoh a kagel ahitan. Hichan hin pan la hih leng, koiham kei Sir tia eihin kou ding, thulah jong kihilou ding, kachena chana koi kahi jong eihet lou diu ahin. Tua hi hoilang gama che jongleng, kholjin a che jongle, eina hekha khat le ni ana um jin, eihung houpi jiu le kipa umin. Chule tua Kailhang mun lah ho, Lamka sung hin, chule Tuibong lah ahin, chule kavel lah uva kaum kom jongle, eihung kimupi ho hin eihung houpi jiu le hin kipa um kasah in, eihin tilkhou jiuvin, eihung kipapi jiuvin le kei a dingin thahatna kibe in, nangho jeh a hi news bol hi machal jing ahi ti jong hi kahin seibe nom ahin. Tuni lha a ihoulimnau hichan hin ngah u hitin, thu kisei ho hi phatah in ana ngai u hitin, ST Gin Haokip thusei dihsa hon jong ibonchauvin dihsa uve, ken jong dih kasai, hijeng jongle thusei la sah ching thei u hitin, mi ngaida thei ding vang nasei tapou hite. Nabonchauvin damsel uvin lang, nabonchauvin ana mangpha soh hel tauvin.